Dá lea gal Láttevárri. De lea Láttevári girku duole. Ii. Die lea vel. Maŋŋá go min dat olmmái sáhttá de mannat Guldvaskar-bárii, nu sii vel máistit veahá dálkasa, váldit jugástaga. Gea. Duole. Ja leage Nearvá gaskkan leage čuollan muoraid gea. Juste goappa. Ii mii gal njuolga diehtit, min alggoppasa. Dál leage juo tráktorin vuodjá, dat lávii goappa murret. Dat lávii tráktoriiguin vuodjit ja sii doppe mii, searkka ja leage tráktorluodda min guoras, oaidná goappas dat manná. Leage mii geahččá bargan go dušše murren. De lea soames gárrenoaivvis vuodján lástabiillain guorran dohko. Lei. No lágo muhtimin dáhpáhuvvá doppe min guovlluin. Geahča. Na nagogo mii dien geassit. Veahkki dat gal dál sáhttá leahkit. Ii oaidná nagogo mu muŋŋa geassit. Ii. Dahje nagohan. Ii mii gal njuolga diehtit. Ii mii gal diehtit, soaitá dies dat olmmái doppe čohkkámin. Dat lei bistán nahkáriid čuoggásan. Vuollánan. Ja veahá válddis dan dálkasa vuolgán, lástabiillain vuolgán. Suoma Gárasavvona pubbii. Jus dat dieđusge gal njuolga jugo. Dohko 500 mehtera vel. Mii leat doppe Čeapmerasa alde, die lea. Ja Čeapmerasa gal, muhto mii leš gal váriid diet mii Čeapmerasa bálddas, mas dat antenna. Gea, die lea nai soames, dat lea nu ollu, hirbmat lágan feasta dáppe leamašan. Dat lea vissa sarvabivdoáigge, lávii juhkat ja bivdit sarvvaid. Die nai soames čuoggásan diesa. Hiace, ja orru leahkime Hiace. Ja gea ferte leahkime boazosápmelaš, mas Hiace vel. Eai go iežát vuoje Hiacein go boazosápmelaččat. Gea, hirbmat fiinna Hiace, dat lea njulgen dohko. Na goit gal de min dan Hiace geassit doppe bajás. Gea. Juo. Gosa min galgá doalvut Hiace. Ja gal doppe bakta ge siste. Nai, dat oaččošii go min dan Hiace sápmelaččas jeakkis bajás. Dat lávii goappa vissa, de min guovllun lávii helikopterin nu girddašit. Poliissat lávii girddašit helikopterin sarvabivdoáigge, sarvabivdoáigge. Ahte oainnat leage dalle leamašan, muhtin sarvabivdi lea ballán. Oainnat lávejit sápmelaččat ballat poliissain. Dáppe gal mii bahás bargan, nai vigihis olmmoš nai ballá poliissain. Poliissain ballán ja vuodján jeaggái. Gii son diehtá. Mii makkár dán ja dahkat. Makkár buktagiid dat doalvut juosat. Ja sii vel láibbi dievva biilla. Gal dat sáhttá leahkimin láibun vel. Galgá gávpái doalvut láibbiid. De muhto leago dat Láttevári handlarii vai leago Gárasavvona handlarii, gal láibbiid doalvut. Muhto go poliisahelikoptera dat jeaggái vuodjit viehkalit. Oi, ja gea, juste. Die lea min láibebiila, min galgá geassit dohko. Dá lea Láttevári handlara gávpi lea. Ja mii oainnat viežžat. Dát gal oalle buorit luottat leahkime. Gal mun gal beasan, oalle buorit. Nu mii dahkat gea. Viežžat ollu Hiace. Gullen navddii nai olbmuin. Jáhke mun lean speallan. Duoran go, hä? Jáhke duoran dál ge navddii olbmuin, bidjen iežá áigái. Nie. De ferte fas nie. Oi, no go min speaččelin mihkke. Vai dál leage min bálddan, jaha. Nie, de mii fertet dál lávas bidjat, nie. Mun dieđán, mo lea nu láhkai. Nie. Dat soaitá ádjánit vel guhká, muhto de, go mii beassat áiggi veahá dábbelii, na. De veahá leat, okei. De mii gal geassit dohko. Láttevári handlarii ja min Hiace. Okei. Hä? 5 littera bensiinna báhcán vel. Hä? Meahka mis dat? Duole. Mun gal dakko bensiidna nohkai, mannan dat viežžat eanet, mun ii dohko. Sáhttá dál, ferte guođđit dasa dan min Hiace. Gea álgá veahá njuolggaid dál, gea. Jalguid ja min veahá luodda. Ná lea buorre stánžžiid garvit. Árbevirolaš stánžegarvinmáhttu, golbma allaskuvlačuoggá. Oaidnibehtet, nie galgá garvit stánžžiid. Min de oaidnibehtet dies bensiinna. Measta go dál darvánii. Aga dan galgá ge bensiidna nohkat, hä? Min geat ferte duo, min vel duo. Juo. Duole. Dás mii dál de čohkkát veahá lurja guldalit. Ja, dáppe lea gal dat min Hiace. Ja nugo morgonii mii deime. De mun sáhtán dan mu Hiacei deavdit bensiinna ge. Váldit dan mu biillan, deavdit dasa. Joo, ge. De gal. Muhto lei leamaš doaibma go. Ii. Geahččat gos dat manná luodda. Ja, ale bákta dáigullege. Beassat go min dat bávtti vulos, he? Dat mii gal sáhttit, lagat mun dat laddalit bávtti vulos. Joo. Dát dan ollu lagat. Okei. Oaččal, mii dahká ná. Okei. Iige dat gopman, he? Okei. Ollu lagat dat lei vuodjit bávtti vulos. Seastit máŋga lihttera bensiinna dies gal, he? Go oaidnii máhttit seastit, oaidnii sámi árbediehtu. Bensiinna seastin, golbma allaskuvlačuoggá dan. Nie, ja mii vuolgit. Ii gal lea, Hiace gal vulggii, nie. Oidno go Láttevárri gostege? Láttevári Handlar'n mii dárbbašii láibbi. Na, nealgadiŋggat doppe Láttevárin. Dego mohkká, die lea njuolga gal. Ne. Dá lea Láttevárri. Die lea Láttevári girku duole. Ne. Die vel lea. Maŋŋá go min dat dolvon, min sáhttit mannat Guldvaskar bárenis, viet vel maid veahá dálkasa váldit, jugástaga. Ge. Dullen. Dullen. 4 lihttera vel bensiinna, he? Sii dat láttevárlaččat gal birgejit dalle láibbi haga gal veahá gaskka, he? Mii dat fas, ma ges nu jalla, leaskka dieđusge mu Hiacii dieđusge bensiinna. Diesel vai mii dat vel lea. Na. Ja, dat ii sa orna go eai go unnán, unnán bensa. Juste makkár seskridsilgen nu fiinna, na, aga dahkat gal darvánan. Ja ge ábojat. Sámi árbevirolaš máhttu. Gal nu juvllaid go nu, ovdajuvllaid botnjá go lea darvánan, de lea manná buorebut. Erenoamážit neliveto. Perkele. Ja de maŋŋá go lean dieđus dat dolvon dan láibbi, de min deaivat doppe Guldvaskar bárenis. Váldit veahá dálkasa, after work. AW gohčodit dan. Mun gohčodin AW, oi dullen nai. Mii die lei galbbat, mii. Oi, dat lei sáhttá olmmoš gávdnat. Dat lei olbmot dieđusge Njearvá, man mielas dat hutsit. Dieđusge mun ledjen eske billistan Njearvá Beach galbba. Ii dieđe ollenge, ii olbmot gávnna Njearvá Beach. Ge álvá sakta, dat lea nu ollu juhkkit dáppe, dá lea fas Gárasavvon olmmoš gorran su biilla dies. Dullen nai. Dá lea muitaluvvá min dást, mii lea biilla. Ja mii galgat dainna dahkat. In gesti hákkan ovdal go vuolgit dan láibebiilla doalvut. Dat lea gal dat albma sámi simulator dat spealla. Muittán go dat lea okta olmmái gii lea billistan su biilla ja guođđán dasa. De johkaroggái. Emin sáhtát: Olai nu mu Hiace. No niin, pojat, mie tulen. Vaikko mu Hiace geahččá geassit diehko guvlui. Ieža stáŋggan. Mun geahččá stáŋgga. Gárddisage vulgen, eanen Hiacein dážat. Nie. Ahte mannan geassit duohko guvlui. Mis ma geahččá veahá dábli. Nie. Nie. Ja de mo Ema vuoi. Gea, de loktanii maŋŋegeahči, he? Joo. Juvla, ja de álggii jorrat die juvla. Ja de láttevárlaččat. Dá mun buvttán din siidda láibbi. Mun boađán dál, ge viessan dál. Dá mun buvttán dan din siidda láibbi, joo, dál ge. Ja mii gii muoččat dáigat darvánan dies. Go ma de darvánan dies lea. De, ráhkis láttevárlaččat. Mii suhai, suhai sođas dál. Dá ii lean nu ahte galggai Láttevárrái dalle dat Hiace, mas dat láibi. Ja dan galggai dohko, togografia ráhkadit, mun galgen dat doalvut, gos dat vel lea. Dohko dat mun galgen dat doalvut. Ja maid mun lean geassán, gos mun vulgen? Dás mun vulgen, mun lean geassán diehko dušši dihte Láttevárrái. Duohko dat galggai ge. Mun ruovttu vieráža, mun geasán. Ja, ja, ja. Lea mii dieid dat, de mun go vuolggán Guldvaskar bárii váldit veahá jugástaga, albma duođalaš. Vel lea ge girku, sáhttá doppe mannat, ande go manná doppe, mannat rohkadallat veahá maŋŋá, sáhttá mannat buorebut. Ja vel go orru dolvon dohko. Dál lea gal dohko gilvu Láttevárin. He? Go lea, lea ain Guldvaskar, ui. Guldvaskar bára lea veahá váttis gávdnat, dál lea ge, he? Lea ge dat. Juo. Ja lea Hasse, Hasse Söltröm máhkan bumbba gilvit. Ii, ándagassii Hasse, go mun billistin dus maid bumbba, ii lean meinnet. Muhto ma dat gal šaddá fas boahtte jahkái ođđa.